بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وأسوتنا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Хириял диналъул вацал, гъоркьарав вагӀзаялда нилъеца бицун букӀана, «МагӀрифату хӀакъикъатил инсан», инсанасул хӀакъикъат лъай абураб. Жакъа бицине буго «тӀабигӀатун нафс», «магӀрифату тӀабигӀатин нафс», нафсалъул тӀабигӀат лъай. Инсан загӀипав, гӀажизав, жагьилав, Аллагьасде жив хӀажатав чи вугонаниги, инсанасул гьеб нафсалъул, гьеб сипаталде данде кколареб гӀемераб тӀабигӀат буго. Нафс буго инсанасул кутакалда бахилаб, кинабниги лъикӀлъи жиндиего букӀине бокьулеб жо. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. «Ва ухӀдиратил анфусу аш-шухӀа». Бахиллъи бугеб нафсалъ тӀад чӀараб цадахъ букӀунеб жо. Аллагьас гьедин абулеб буго, хириял диналъул вацал. Абуго, цохӀо боцӀуда жаниб бореб бахиллъи, хӀатта гьаб Къуръаналъул аят рещтӀун буго, росаби гьоркьоб дагӀбатиял жаниб аскӀоб. Цо пуланав чиясул кӀиго чӀужу йигонани, цо чӀужуялъ жиндирго сордо долъи толеб буго, жиндирго вацас сахаватияб. Гьелъул хӀакъалъулъ рещтӀараб Къуръаналъул аятал буго, нафс буго, цадахъалда бахилаб жо. Нафсалъ къабул гьабулеб буго къосинги, мунагьги. Аллагьас Къуръаналда абухъе, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Каззабат Самуду битӀагъвагьа», Самудиласа гьереси гьабунила къосиналлъун. Гьаб жоялъул магӀна буго, хириял диналъул вацал, СалихӀ аварагасул ккараб къисса буго гьаб. Гьал Самудиласан жидеда мугӀжизат бихьизабин абураб мехалъ, кьуралъул варани лъугьана. Гьеб Къуръаналда буго, къисса буго. Гьеб вараниялъ бихьизабуна цо пуланаб къо лъим гьекъезе, цо къо гьазие бихьизабуна. «Изин багӀаса ашкъагьа», Къуръаналъ абулеб буго, къосараб, гъозул къосараз хъунилаго варани. Вараниялъ жинца квер вагин абун букӀана. Гъозул къосараз хъунилаго варани. Гьаб дица щияз бицун жо, хириял диналъул вацал. Щайгурелъул, цо гъозул къосарав чияс варани хъуни абун, киналниги Самудилал гьалаг гьаруна, дагьав СалихӀги, цо дагьав гъосул, гъосда цадахъ чай хутӀизегӀан. Гьаб жоялъул магӀна щиб? Къосарав чияс гъобе вараниялде квер бегьулеб мехалъ, квералда гьадинган кьаричӀо аскӀов чагӀаца. Ле, гьев варани жибго кинаб. Жоялъул магӀна буго, цо пуланав чияс квешлъи гьабулеб мехалъ, гъосул къван квер кквечӀонани, гъов нахъе чӀвачӀонани, Аллагьас киналго гьалагарулеб буго. Гьеб буго, хириял диналъул вацал, цо пуланаб росулъ, нилъер Дагъистаналда, гьаб нужер лъала, гьаб гъалмагъирги гӀемераб жо буго Дагъистаналда. Цо пуланаб росулъ, цо пуланав чияс чи чӀвараб мехалъ, гъов чиясул вабазда бокьун, тагӀзият биххизегӀан жамагӀат бекерулеб буго маслахӀат. Кинаб маслахӀат букӀунеб, хириял диналъул вацал, чӀван лъимазул эменги рехун, сундул маслахӀат букӀунеб? Гьеб жамагӀаталда мал разиго, дагь, нуж жамагӀат гуро. Нуж рачӀунел руго залимасул рахъги ккун, убийцасул рахъги ккун, мазлум, жив чӀварав. Чи залимасул рахъ гьесие поддержка гьабун рачӀунел руго. Гьанже гъос щиб гьабулеб бугеб? ЖамагӀаталъги гъодинал гъосул рахъалъанги рахъун гъос битӀармал гъой рачӀараб мехалъ, росдацаги гъо кӀодо гьавураб мехалъ, преступникасул вахъунев кутакаб кӀудияв авторитет, кутакав чи вугилан гьавин абун, киналгоги хӀинкъулел руго гъосухъа. Гьанже гъос байбихьулев гьаву гьинан цо-цоккун гӀадамал чӀвазе. Цо чи чӀван гурхӀатулев, цо чи ханго чи чӀварев. Гъо Самудилазул гӀадинан, гъо варани хъвел мехалъ гӀадинан, изин багӀаса ашкъагьа, гъо квералда квер кьан букӀараб гъо жамагӀаталъ. О, гьитӀинго гӀолохъанчи чӀезавун вугӀарав ниж, ле, ниж маслахӀаталъе гуро гьенир унел, нижеца мун жанилъезего хӀама гӀадина. Мун жанилъезего, дуе кколеб тамихӀ ккабизего. Цоги росулъ гъалмагъи букӀуна, хириял диналъул вацал. Гьеб жоялъул магӀна буго, бокьа росулъ гьедин чи вахъани жамагӀаталъ росдацаги гӀадлу гьабизе ккола гъов чиясе, гъов чи эхеде вахъине гуро гьавизе ккола. Или гьеб угӀуралда руго нилъер бусурбаби преступникасул кӀудияв герой гьавулев. Нафс буго, хириял диналъул вацал, тӀаде гӀазизе бокьулеб. Цогидаса ватӀа вахъизе бокьулеб жо. Даимго нафсалъул ккол букӀуна рахӀатал. Гъолъие рихуна захӀмалъи, къварилъи, тӀад баччи, таклиф рихуна гъолъие. Кидаго нафсалъе бокьулеб буго, бокьарав инсанас гьабулеб жоялда жаниб, гьагъасан гъосие бокьулеб буго. Жиндиего бутӀа букӀина ва жаниб. Гьелъул цинги нафсалъе хъвей гьей жаниб бугонаниги, нафс балагьулеб гьечӀо жиндир ахиралде. Дир бицунеб букӀана, хириял диналъул вацал, жакъа Дагъистаналда абизе, гьабизе рекъараб жо букӀана, шаргӀияб законги гьаниб гьечӀо. ШаригӀатги цинги гьаниб шаригӀаталда рекъон чи чӀвазеги бегьуларо сахӀ. Гьениб ккола исламияб судги, гьеб жо доказать гьабизе нугӀзал ккола. Нужеда бихьула жакъа ругел чагӀаца щиб хӀал тӀамулеб буго, цояца кколел руго, цояца къватӀире чвалел руго. Жакъа жамагӀаталъ гьабизе кколеб закон буго, диниял чагӀаца жидеда бажараб жо. Чи чӀванищ? Нусго варанил буго цо багьа, нусго варанил. Гьеб жо буго 100 тысяч долларов. 100 азарго доллар. Гьабун Дагъистаналъул хӀукму, ле, нижеда гьаб жо буго бажарулеб. Ниж гӀадамал чӀварабалъе маслахӀаталъе гурони, 100 азарго гъурущ, лъецин нагъал лъималазул рокъоб, нусго варанилъул багьа, гьеб мехалъ мейилъ балагьила, маслахӀатищ гьабизе кколеб, асейищ туниб кколев, мун жанивищ тезе кколин абун. 100 азарго гъурущ бахъулеб буго, ну, чи чӀварав чиясухъа, цогияв ургъизе хъин вуго, гъосде кколеб бегьулеб мехалъ, вагь, 100 азарго гъурущ дица киса кье, 100 азарго доллар. Мехалъ гъосул бетӀер хӀадис ккун буго, хӀатта хатӀалъун чӀварав чияс шаригӀаталда гӀагарлъиялъухъ бахъулеб гӀарац. Щай? ГӀагарлъиялъ гъосие тарбият гьечӀогонила, гӀагарлъиялъ гъов виччан тунила гъодинав жо гьадин абун, гӀагарлъиялъ цимахъго шаригӀаталъ гӀагарлъиялъухъ бахъулеб шаригӀат гӀарац. МухӀасибияс абулеб буго, хириял диналъул вацал, нафс живго танани, гьелъ кинаб бугониги тӀагӀат-гӀибадат къабуларила, я гьелъ гӀасилъи живго толарила. Гьав МухӀасиби абулев чиясул гьитӀинаб цо автобиография бициница, гьав вукӀана, хириял диналъул вацал, Ал-ХӀарис ал-МухӀасиби абун, кӀудияв вали вуго гьав тӀарикъаталъул, кӀинусиялда кӀикъоялда лъабабилеб гьижриялъ хварав чи вуго. Жиндир заманалда жинда релълъарав гӀелмуялъул, варагӀалъул, цинги хӀалалъул чи вукӀун гьечӀо. Инсухъан гьесие ирсалъе щун буго 70 азарго диргьам. Гьес щвагӀаги диргьам босун гьечӀо инсухъа щвараб боцӀиялъул. Инсул щиб гӀайиб букӀарали, цо гӀайиб букӀун буго инсул, гьеб жоялъ гӀоло варагӀ цӀунун, инсухъа ирсалъе щвараб боцӀи гьес босун гьечӀо. Гьев ХӀарис ал-МухӀасиби хванила, цо диргьамалда жиндир хӀажат гьеб буго абун, нахъе гӀемераб недвижимостьги, ракьалги тун вукӀанила инсуца, щибниги жуд босичӀого. Аба ГӀали Дакъикъ абурав кӀудияв чияс абулеб буго, ХӀарис ал-МухӀасибиясул букӀанила гьадинаб тӀабигӀат. Шубгьаяб, хӀалалабищ, хӀарамабищ лъалареб кванде квер бегьулеб мехалъ, гъосул гьаб килищ гьалабуги бидурилъ багъарулаанила, гьаб квандаса нахъ чӀванчӀулаанила Ал-ХӀарис ал-МухӀасиби. Гьединго гьесул гӀамал бицун буго Жунайдица, рахӀимагьуллагь, цо пуланаб къоялъ гьев МухӀасиби инев вукӀанила жиндир рукъал цевесан. Жинда бихьанила гъосда цо ракъиялъул асар бихьанила. Жинца гъосде абунила, цо жаниве кваназе вилълъинарищ абун. Жаниве вилълъанила гъов, жинца гъосда цебе квенги лъунила. Квен букӀанила цо пуланаб мадугьалихъа бачӀараб, берталъа бачӀараб квен букӀун буго. Гъов цебе лъун буго гъос гъосда. Гъос кӀалдиб рехун чванго нухалъ кӀалдиб соризеги абун, къватӀибе коридоралъ тун буго гъов, гьаб кӀалдиб рехараб гъов лукъма. Нахъе ун вуго гъов. КӀиабилеб къватӀибе ккараб мехалъ абун буго МухӀасибияс, дида дие бокьун букӀаниха дур рокъоб кваназе кванан, мун вохизеги бокьун букӀанин, амма дидаги Аллагьасдаги гьоркьоб бугеб гӀаламат бугин, шубгьаяб, хӀалалабищ, хӀарамабищ лъалареб боцӀи дир ургьибе къурчӀункӀутӀизе, ургьибе ункӀутӀизе гьединаб гӀаламат бугин, дидаги Аллагьасдаги гьоркьоб, дида гьеб къурчӀизе кӀочӀин абун буго. Киб щиб квен гьеб дур букӀараб? Гъос абун буго, валлагь, дида гьеб мадугьалихъ бачӀараб берталда квен букӀанин абун. Гьанжеги лъун буго гъос гъосда цебе кванай жо, гьанже кваналищ, амма кваналин абун буго, кванан буго гъос. Цо бакъвараб чед лъун буго цебе, гьеб мехалъ гъос абунила МухӀасибияс, дуца тӀарикъаталъул чиясда цебе квен ккураб мехалъ, факъаддим илайгьи мисла гьаза, гьал гьадаб релълъараб гьадинаб квен лъейин абун. Хириял диналъул вацал, ат-тасаввуф, тӀарикъат, абуна-бицаналдасан босараб жо гуро. Гьеб буго босун буго, Жунайдияс абухъе буго, гӀанил жугӀ, ракъиялдаса босараб жо буго. ТӀарикъаталъул тӀоцебесеб рукну буго чехь бакъизаби. Жакъа дунги цогидал чахъалги риччан, дуна унжо дибе бищун. Дирги буго гьеб, гьедин буго жо горе, батӀа гьечӀо. ТӀоцебе буго гьеб жо, гӀанил жугӀ, дунял жибго тей, ракъи гьаби, вакъизави, нафсалъе бокьараб жо жибго тей. Гьеб жо буго, хириял диналъул вацал, нафс къачӀай. Гьединго мухӀасибас абулеб буго, щайила лагъ нафсалъ тӀагӀат гьабулареб жибго танани, щайила лагъ гӀасилъиги толареб. Щайгурелъила гьелъул гӀаксалда бокьулел нафсалъе хьвадизе. Лагъас цо гӀади лъикӀлъи гьабуларила, шагьваталъул, нафсалъул шагьват гьелде данде букӀун гуро. Жуго аварагас цӀуни тӀалабун иш, хириял диналъул вацал, нафсалъул квешлъиялъа. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалам: «Ва нагӀузу биллагьи мин шурури анфусина ва саййиати агӀмалина», нижеца цӀуни гьарулила нижер квешал нафсадасаги, «ва мин саййиати агӀмалина», нижер квешал гӀамалдаса. Жуго аварагас цӀуни тӀалабураб мехалъ, жиндирго нафсалъул квешлъиялъа нилъеца чанугъал гьабизе ккелеб гьадинаб дугӀа. Щияв какда, щияв инсанас гьабизе рекъараб дугӀа буго гьаб: «Ва нагӀузу биллагьи мин шурури анфусина ва мин саййиати агӀмалина». Гьединго аварагас абулеб, гӀалайгьиссалам, ХӀусейн бин Мунзирида абулеб буго: «Къулиллагьумма алгьимни рушди», дуца абе, я БетӀергьан, диде ракӀалде тӀовитӀиги рехизабе, «ва къини шарра нафси», дир нафсалъул квешлъиялъа дунги цӀунин абун, дугӀа гьабе малъун аварагас, гӀалайгьиссалам. Нафс буго ажирияс абухъего, Аллагьасе гӀоло рецӀел босе кколеб, рецӀел босе мустахӀикъаб жо. Щайгурелъул нафсалъ нилъ даимго ахӀулел руго къосиналде, даимго гьелъ нилъ нахъе чӀвалеб буго нафсалъ Аллагь рази гьавулеб жоялъа, Аллагьасда рихараб жоялъ жанилъ ккезарулел руго. ФалхӀамдулиллагьи вахӀдагьу, жуго Аллагьасе буго рецц, каки буго гьеб нафсалъе, хӀинкъиги цӀодорлъи буго гьеб нафсалдасан. «Фаман гӀарафа нафсагьу, зала гӀангьул гӀужбу». Нафс, жиндирго нафс лъида лъанани, гӀужбу гьесул тӀаса уна. ГӀужбу буго, жуго жиндаго кӀодовихьи гьесул тӀаса уна. Аллагьасе гьабулеб шукруги гьесул кӀодолъула. Нафс тараб мехалъ, гьеб нафсалъа цӀодорлъиги цӀуниги гьелдасан гьесул кутакалъула. Аллагьасде мугъ чӀваябиги, гьесда божиги гьесул кутакалъула, нафсалдасан рецӀел босиги, цинги Аллагь вокьиги гьесул цӀикӀкӀуна. Дуца пикру гьабе, цо пуланав кӀиго гьалмагъ вуго. Мун кьижун вуго. Гъов кӀияс вуго, цоясе бокьун вуго мун чӀвазе, цоясе мун нахъе чӀвалев вуго. Гъов нахъе чӀвалев вуго чӀваялъа. Гьев кӀиясдехун дур кинаб балагьи бугеб. Цоясе мун чӀвазе вокьун вуго, цояс чӀвазе тӀоричӀого мун кьижарав чи. Чан балагь бугеб, хириял диналъул вацал, нафсалъ нилъее тӀаде цӀалеб, Аллагьас къуватги кьун, нафсалда гьеб тезабулеб. Аллагьас мун ворчӀизавулев. Аллагьасул тӀаса инабулеб буго гъафлатги, Аллагьас мунги цӀунулев вуго гьеб гӀасилъиялъа. Чан Аллагьасул хӀакъ хвезабизе дуца къасд гьабураб, Аллагьас дуе гьелъул гӀаксалда кумекги гьабураб. Дур нафс дуда тӀадаб буго нафсалъе гӀоло ццин бахъине, нафсалдасан цӀодорлъи гьабизе, нафсалде дурго гьабураб лъикӀ гӀамал гӀунтӀизари жибго тезе, дуца рецц гьабизе ккола, киналниги дуца гьабулеб лъикӀлъиялъе Аллагьасе рецц гьабизе ккола, хириял диналъул вацал. Кинан цере рукӀарал чагӀи, лъикӀал чагӀи жидерго нафсазухъ балагьулел рукӀарал. Нафсалдасан ццин бахъин Аллагьасе гӀоло, нафсалдасан ццин бахъин гьеб буго сиддикъиназул букӀараб сипат. Лагъ Аллагьасде гӀагарлъулев вуго, цо лахӀзаталда жаниб, гьаб нафсалда ццин бахъиналдалъун, цо чанго соналъ лагъас гьабулеб цо пуланаб, чанго гӀамалалдаса, цо лахӀзаталда жаниб Аллагьасде гӀагарлъизе кӀолеб буго, нафсалда ццин бахъараб мехалъ гьев лагъасда. Абу Бакр Сиддикъица абуна, радияллагьу гӀангьу: «Лав ягӀламу ннасу ма ана фигь», дун жинда жанив вугеб жо, дун щивали гӀадамазда лъалев вукӀарани, Абу Бакр Сиддикъ, «ла агьалу гӀалайя тураб», дид тӀаде ракь хъвалаани гӀадамаца. Абу Бакр Сиддикъица абулеб буго, радияллагьу. Гьединго Ибн МасгӀудда хадур-хадур вилълъун буго, цо къавм гъов кӀодо гьавун къотӀнов гъосда хадур-хадур вилълъун руго, гъос гъозде абуна: «ИржигӀу, нахъ рус, нахъ рус». Нуж дида хадур кире рачӀунел ругел? Гьеб нужееги гьениб жаниб гӀодобегӀанлъи буго, диеги питна буго гьениб жаниб. Нужеца дун кӀодо гьавун, дун гъоркье рехизе ккола гьелъ. Гьес абуни нахъцинги: «Лав тагӀламуна ма агӀламу мин нафси», дирго нафсалда лъалеб жо, нужеда лъалеб букӀарана дир, «хӀафайтум гӀала раъси тураб», дир бетӀералда тӀаде ракь хъвалаани нужецин абун. Марвази, имам АхӀмадил цӀалухъан вукӀана, хириял диналъул вацал, ал-Марвази. Гьесда цеве АхӀмадил цеве, имам АхӀмадил цеве гъос рехсон руго варагӀ бугел чагӀазул тӀабигӀат. Ай, хӀалал-хӀарамалдаса цӀунулел, хӀалалалдаса цӀунулел, хӀалал-хӀарам, хӀарамабищ, хӀалалищ батӀияб гьалаб жоялдаса цӀунулев, варагӀул чагӀи гъосда цеве рехсараб мехалъ, имам АхӀмадица абунила, рахӀимагьуллагь: «Асъалуллагьа гӀазза ва жалла ан ла юмкъитана», Аллагьасде гьарулеб буго дица, нилъеда ццин бахъунгейин абун, нилъ кирила ругел, гьел дуца рехсолел чагӀаздалдеккун, нилъ щал чагӀи ругин абулеб буго имам АхӀмадица. Цо Бану Исраилазул жугьутӀазул цо пуланав чи вукӀун вуго, Аллагьасе кутакаб лагълъи гьабулев, Аллагьасдасан жиндирго цо къварагӀел тӀалаб гьабулев чи. Гъос лагълъи гьабулин Аллагьасе, кутакаб жигар бахъанин гьабулев лагълъиялда жаниб. Цинги Аллагьасдасан гъос тӀалаб гьабунила жиндиего къварараб хӀажат, щибниги гъолъул хӀасил гъосда бихьичӀила. Гъов сордо бочӀун вуго, жиндирго нафсги гӀодобегӀан гьабулаго, гъос абунила: «Ле, нафс, ма лака ла тукъда хӀажатук?» Дур щиб бугеб, дур хӀажат тӀубалеб гьечӀо гурин абун, нафсалда гӀайиб тӀамун гъос. Гъос сордо бочӀанила, нафсалда гӀайиб чӀвалаго. Гьеб мехалъ гъос абунила: «Аллагьас хӀаги, Аллагьасул рахъалъа мужгуро гьеб, гьеб дуда дур рахъалъа муж буго», нафсалда хитӀабги гьабун абулеб буго. Гьес сордо бочӀанила, жиндирго нафсалда гӀайиб чӀвалаго, гьаб гӀайибалда тӀад чӀун рогьинегӀан. Къудият хӀажатугьу. Гьеб мехалъ тӀубанила Аллагьас гъосул хӀажат. Нафс гӀодобегӀан гьабураб мехалъ. Нафсалъе лъикӀалъун амру гьабизе рес бугищ, хириял диналъул вацал? Гьелъиеги жаваб кьолеб буго гьав нилъеца бицарав мухӀасибияс. Гьес абулеб буго, нафсалъ цо-цо тӀагӀат-гӀибадат бигьаго гьабунанигила, гьелъул магӀна кколарила, нафсалъе лъикӀлъи бокьулин абулеб жо. Гьеб бугила Аллагьас дуе кьураб къуват бугила, ахираталдаса мун хӀинкъизави бугила. Цинги гъоб нафс букӀунила духъ балагьун чӀун, кида дудасан рес щвела, дудасан рецӀел босизе ва жиндирго хӀал буссине, Аллагьасе гьабулеб тӀагӀат нахъ чӀвазе. МухӀасибияс мисал бачунеб буго гьелъие: цо пуланав асир, пленный, мун чӀвазе къасд гьабулев, дуца ккурав пленныйас мун чӀвазе къасд гьабулеб буго. Мун чӀвазе хъилин мехалъ дуца гъов къинеги гьавун, нахъеги асирлъуниги восун, дуе мутӀигӀлъулев гьав асир. Гьалдаса хадув мун гъосда божарав вукӀунищ гьав асирасда? Гъов кьараб мехалъ чӀвазе бегьула гъос, мун чӀвазе хъилин вукӀана гъос. Мун гъосда божуларо вукӀуна, мун цӀударго вукӀуна гъасдаса. Гьеб мисал бугила, хириял диналъул вацал. Дуе гъов мутӀигӀлъизе мекъу гьарила гъов асир, цинги гъов вукӀунила дудасан кидада, дудасан рес щвелеб мун чӀвазе. Гьединаб жо бугила нафс, кидада нилъедаса рес щвелеб, нилъ гъоркье рехизе, цинги нилъ чӀвазе. Гьединго гьеб мухӀасибиясул магӀна ритӀухъ гьабун, Сириялъул кӀудияв, Шамалъул гӀалим СагӀид Рамазан БутӀияс абулеб буго, хириял диналъул вацал, нафсалъ киданиги лъикӀлъиялдалъун амру гьабизе рес гьечӀила, гъолъие цо жиндиего маслахӀат букӀун гуро гъоба. Гьединго гьес абулеб буго, нафс бугила шагьваталъул цӀураб жо, инсанасда инса хӀанчӀулеб, инсан цинги квешлъиялде рехулеб. КигӀан инсан эхеде вахананиги, кигӀан инсан гъоркье рещтӀананиги, жиндирго хьвадиялда, чӀвадиялда жанив, гьесул нафс хутӀизе буго гьасда хъулухъ бугеб, гьав нафсалъе бокьулеб жоялда гъов ахӀулев. Аллагьас Къуръаналда рехсохъе: Бисмиллагьи ррахӀмани ррахӀим. Зуййина линнаси хӀуббу шшагьават. ГӀадамазе бокьизабунила шагьват бокьи. Гьеб Аллагьас рехсолеб гьечӀо, лъица бокьизабураб гъоб. ШайтӀаналъ бокьизабун батила, нафсалъ бокьизабун батила. ГӀадамазе бокьизабунила хӀуббу шагьават, шагьват бокьиги, руччаби рокьи, лъимал рокьи, ясал абун гьечӀо, лъимал рокьи, киназего бихьинал лъимал, лъимал рокьи, месед-гӀарац бокьи, цинги гъазаваталда рахъулел чуял рокьи, цинги кин бекьулеб хур бокьи. МатагӀу, залика матагӀул хӀаяти дунья. КигӀан гьезие бокьананигила, гьеб бугила дуниялалъул къай бугила гьеб. Валлагьу гӀиндагьу хӀуснул мааб, амма Аллагьасда аскӀоб бугила нахъе хутӀулеб лъикӀаб ахират. Гьаб жоялъул магӀна буго, хириял диналъул вацал, щивасда аскӀоб буго, букӀине бегьула жиндирго гьаваялъул ключ. Цоял азарго нухалъ руччабазухъ балагьаниги, гъоркье рехизе бегьуларо, амма боцӀуца гъоркье рехизе бегьула, лъимал гъоркье рехизе бегьула, лъимал жанив гъов къуватав вугонаниги, гъов гъоркье рехизе бегьула цогидаб дуниялалъул меседалъ, гӀарацалъ. Жив-жив чиясул жиндир-жиндир гьаваялъул живго гъоркье рехулеб ключ буго. Цоял, нилъеца абулеб, руччабазда жанив загӀип вуго, гъоб жанив къвакъ ватани, боцӀи жанив загӀип вуго. Цин гьеб гури цогидаб чӀухӀи букӀа, гӀужбу букӀа. Нилъер цонигияс абизе бегьуларо: дица халатаб заманалъ дирго нафсалъе тарбияги гьабуна, дица кутакаб тарбия-тимарги гьабуна дирго нафсалъе, хӀатта дида кӀвана гьеб нафсалдаса бергьине, гьанже гьеб нафсалъ жинде ахӀулеб жоялдаса дун вацӀцӀадав чи вуго, какараб тӀабигӀаталдасаги дун вацӀцӀалъанин абизе, хириял диналъул вацал, лъиениги гьеб жо абизе бегьуларо. Жакъа гьеб жоялдасанги Аллагь, жакъа гьеб нафсалъул Аллагь разилъулеб жоялда гурони хьулги кколеб гьечӀо. Гьеб гурони дир нафсалъги гьабуларин абизе, гьеб жо лъиениги бегьуларо, щайгурелъул мун малаиклъун вахъунищ вугев. Аллагьасул малаикзаби руго, гьединаб дагӀба балев чиясе нилъеца абила, мун малаикищ кколев, дуца абулеб жо битӀараб батананиги, гьеб битӀараб батанани, инсанияталъул сипат дудаса рикӀкӀалъулеб буго, дудаса цинги тӀагӀунеб буго. Мун Аллагьасул зобалда жанив хьвадулев, малаиклъунги лъугьунев вуго, дуца гьедин абулеб батанани. Гьеб жо буго Аллагьас инсанасе гьабураб сипаталде гӀаксилъи гьабулеб жо буго. Аллагьас Къуръаналда абулеб гьечӀищ: «Бисмиллагьи ррахӀмани ррахӀим, ва ухӀдиратил анфусу шшухӀ». Гьеб нафсал тӀачӀараб жо бугин гьеб бахъизе, тӀаса чӀулай. Дуда бихьуларищ, кинан гьеб къабихӀаб нафсалъе Аллагьас сипат гьабун бугеб, гӀам гьабун буго киналго нафсазе, цо гӀаги нафс Аллагьас гьоркьоса бахъун гьечӀо, гьеб нафс дуца абулеб жоялда бергьананиги, гьеб тӀабигӀатухъе бачӀананиги, Аллагьас гьеб нилъерго нафсалде гӀунтӀизабун гьечӀо гьезул лъикӀлъи, Аллагьас гьеб гӀунтӀизабун буго Аллагьас гьев инсан цӀуниялде, цинги Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, ва ман юкъа шухӀа нафсигьи», Аллагьас цӀунарав чи гьеб нафсалъул бахиллъиялдаса, «фа улаика гьумул муфлихӀун», гьел ругел квешел ругел чагӀи, ай, Аллагьас цӀунарал чагӀи. Жиндирго нафсалде Аллагьас нилъер нафсалде кигӀан нилъеца тарбия кьунаниги, нилъ лъикӀлъананиги, нилъеде гӀунтӀизабун гьечӀо, Аллагьас абулеб буго жинца цӀунарав чи. Гьелъ хириял диналъул вацал, кинабниги Аллагьасул, цере рукӀарал Аллагьасул лъикӀал гӀадамал, цере рукӀарал щинал Аллагьасде гӀагарал авлияал, вализаби, устарзаби рукӀа, гӀалимзаби рукӀа, гьел хвел тӀаде бачӀинегӀан жидерго нафсгун къеркьолел хутӀана, тӀадегӀанав Аллагьасде цинги унел, гьел рачинегӀан, хвезегӀан, хӀатта яътиягьул якъин, хвезегӀан хутӀана гъол жидерго нафсгун къеркьолел, валлагь, дир гьанже гьаб нафс кутакаб лъугьана, гӀодов чӀечӀо, цо гӀаги я вали, цо гӀаги чи. Кинабниги гьезул гьениб бугеб лъикӀлъиялъул кьучӀги букӀана, эзи нахъе цӀунараб Аллагьас къотӀи абураб, даимго гъоз жидерго нафсалде хирилъабиялъун, даимго гъоз жидерго шагьваниял багъ нафсалде хирилъабиялъун. Гьел гьелъцинги инсанасул нафс хутӀулеб буго, кидаго нилъ шагьваталде ахӀулеб, нафсалъул гьаваялде ахӀулеб, гьав нафс нилъер чорхолъ бугегӀан заманалъ. Гьединго бутӀияс абулеб буго, нафсалда разилъи бугила бищун къабихӀаб жо. Инсан жиндирго нафсалда разилъанани, гьелъ инсан вачун вуго жиндирго бокьараб жоялде, гьейсан бачӀуни цинги гьелъ гьев рехулев вуго гьалаклъиялде, тӀоцеве рехулеб гьалаклъи ккола, хириял диналъул вацал, игӀжабу бинафсигьи, жиндирго квешалдалъун амру гьабулеб нафс жиндаго кӀодо бихьи, гъос жиндирго нафс бацӀцӀалъун бугин абун дагӀба бай, гӀодорегӀанлъалдасаги, къабихӀ хӀажалдасаги, гьеб буго Аллагьас нилъеде амру гьабураб жоялде противоречит гьабулеб, Аллагьас нилъ нахъе чӀвараб жоялдаса гӀаксилъи гьабулеб жо. Щайгурелъул Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Фала тузакку анфусакум». Нужеца нужерго нафсал реццуге, «гьува агӀламу биман иттакъа». Аллагьасда лъалила, веццизе кколевги кколарев чи. Нужеца беццугел гьеб нафс. Гьанже нилъеца щиб гьабулеб, хириял диналъул вацал, цоги Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «Алам тара илаллазина юзаккуна анфусагьум». Нуж балагьуларищила жидерго нафсал реццулел чагӀазухъе? «Балиллагьу юзакки ман яша». Аллагьас жинди бокьарав вацӀцӀадавулила, «ва ла юзламуна фатила», цо кигӀан гьитӀинаб кваралъул къадаралъ гьезда цинги зулмуги гьабуларила Аллагьас. Нилъеца щиб гьабулеб жакъа? Кив гӀолокӀа, ва годекӀан гӀолокӀа, кив гӀолокӀа, ва зурма цоцахъе щоларого мукӀун. Дун гӀадинав чи вукӀана, дун армиялда кутакав чи вукӀана, дун додинав чи вукӀана, дица гӀадин гӀолохъаб мадугьаб мукӀана, гьагъаб зурма цоцахъе щоларого мукӀун нилъ реццула, Аллагь ахӀтӀелаго: «Фала тузакку анфусакум», нужеца нужерго нафсал реццугейин абун. Дун цӀакъавин цо кколев, хириял диналъул вацал, гъосда хадув цоги вачӀунев, дун бищун цӀакъавин абун, цинги гьагъалъ кинаб хвезабулеб буго. Нуж балагьуларищ гьагъаб нафс беццулев чиясул къабихӀлъиялде, гъоз жидерго нафс беццулеб мехалъ, жалго жидеего кӀодо гъозда рихьулеб мехалъ, гъоз жидерго разилъулеб мехалъ, гьелъул къабихӀлъиялде нуж балагьуларищин абулеб буго Аллагьас. Гьеб жо буго гьелъул Къуръаналъул магӀна. Гьелъцинги нилъ даимго нилъер нафсалъун цадахъ къеркьезе ккола, хӀатта хвезегӀан. Цо лъикӀав чияс абун буго цеве вукӀарав: «Ямутул муъмину», муъминчи холила, «ва сайфугьу якътӀуру дамман», кодоб ханжар хвалченги ккун, гьагъаб нафсгун вагъилаго, гьагъаб би гӀодобе тӀинкӀулаго нафсгун вагъилаго холила муъминчи. Гьелъ нилъее баян кьолеб буго, хириял диналъул вацал, маъвардияс абухъе, нилъеца нафсалъе тарбия кьечӀого чара гьечӀо. Нилъеца нилъерго нафсалдехун ракӀ лъикӀабизе бегьуларо. Цинги нилъеца гъолдехун ракӀ лъикӀабуни нафсалде, нилъер кинал квешлъаби, квешаб тӀабигӀат гъужани бахчула, щайгурелъул нафс буго шагьваталъун амру гьабулеб жо, Аллагьасдаса гӀадамал нахъчӀвалеб жо. Цинги гьединан иш бугеб мехалъ, нилъеца гьанир хадур рехсарал, цинги, жал тӀуразаризе ккола. ТӀоцебесеб буго щиб жо? Суъу занни даим бин нафс. Дуца даимго нафсалдехун квешаб зан, ракӀ квеш гьабизе ккола, даимго мун гъозаса цӀодор вукӀине ккола. Жакъа нилъ кинабго, хириял диналъул вацал, диналъул вацасде ракӀ квеш гьабун, жиндирго нафсалде ракӀ лъикӀ гьабун буго. Гьагъаб нилъеда жо. Нилъеда абулеб буго, дурго нафсалде ракӀ квеш гьабила, диналъул вацасдехун ракӀ лъикӀ гьабила абун. Нилъер гӀаксалда буго жакъа. КӀиабилеб буго, нилъеца Аллагьасул хӀинкъиялъул чӀолохъ щибазе ккола, гъоб хадуб цӀазе бигьалъизе нафс. Лъабабилеб буго, нилъ цинги гъоб кодолъун михьун кӀудиялда тӀадчӀезе ккола, нафсалъул хӀисаб гьабизе ккола, даимго тавбалъ вукӀине ккола. Нилъеца цо-цоккун бицин гьеб нафсалдехун ракӀ квеш гьаби. Нилъеда тӀадаб буго, нилъерго нафсалъ нилъ гьетӀизе бегьуларо, я нилъеца гьелда ракӀ лъикӀабизе бегьуларо. Нилъеда нафсалъ лъикӀалдалъун киданиги амру гьабуларо. Гьелъие гӀоло нилъеда тӀадаб буго нафсалъ нилъеда рекӀелъе рехизабизе жолда хадур рилълъине, чан жо гъолъ нилъее хвезабулеб, чан хӀукъукъ гъолъ гӀадал хвезабулеб, чан гӀасилъи гьабизе тӀамулеб. Цинги гьелъул кӀудияб роль буго нафс лъалда жанибги, даим гъолдаса цӀодорлъал жанибги, нилъеца гьагъалда нахъ рилълъана нилъ. Дуда ракӀалда гьечӀищ чан нухалъ дуда рогьалилъ дуде абураб, рогьалил какде мун вахъунге, дуца рахӀат гьабе, мун кьижа, чан нухалъ нилъеда гъолъ абураб. Дуда ракӀалда гьечӀищ чан нухалъ дуде абураб дурго нафсалъ, хӀарамаб жоялъухъ дур бер балагьугеян абун, чан нухалъ абураб? Цо-цо чагӀазда кколеб буго, хириял диналъул вацал, Аллагьас абураб мехалъ муъминзабазде, нужеца къватӀир берал гӀодоре чӀвай, хӀарамаб жоялъухъ балагьугеян абураб мехалъ, нилъер бералъул свободаялъе ихтияр гьечӀин кколеб буго цо-цо чагӀазда. Жо кутакаб гьекъаб жо буго. Нилъехъа нилъер бералъул свобода бахъулев чи гуро Аллагь. Аллагьас абулеб буго, дуца дуниялда бер цӀунила, ахираталда дур эб цӀезабизе къваригӀун буго жиндий. Эб дур бер, хӀарамаб жоялъухъ цӀунараб бер, ахираталда дур эб лъикӀлъиялъухъ цӀезабизе къваригӀун бугила. Нилъехъа хӀуррият нилъер бералъул бахъулев чи гуро Аллагь. Гьелъ, нилъее гьелдаса, нафсалъа нилъ цӀунизе даимго нилъее кумек гьабулеб жо ккола Къуръаналда бугеб, гьагъалда бачӀараб темалда нилъ нахърилълъи. Цин нилъеда бихьизе, кинан нафсалъ нилъеда цере рукӀаразе гьабураб. Валлагь, Юсуф аварагасул вацаца щиб гьабураб гъосие? Инсуе цӀикӀкӀун вокьулев вугила, Якъубе цӀикӀкӀун вокьулев вугила жидерго гьитӀинав вац Юсуфилан, вацаца вачинеги вачун гъуйниве рехана гъов. Вац. ГӀазизил чӀужуялъ щиб гьабураб Юсуфие? Самириясе щиб гьабураб? Самудиясе щиб гьабураб? ФиргӀавн, щиб гьабураб? ФиргӀавн нафсалъ абуна: «Ана раббукумул агӀла». Дун вугин нужор бищун кӀудияв Аллагьин абуна нафсалъ. Гьелъ цинги нафсалъ квешлъиги, гьеб мунагьги къабул гьабулеб буго, гьединго гъолъ къабул гьабулеб буго, хириял вацал, лъикӀлъиги гъолъ къабул гьабулеб буго. Нафс буго, ажирияс абухъе, дуца кваназабунани кваналеб, дуца тӀезабунани тӀе тӀолеб, дуца убедить гьабуни убедить гьабун бачӀунеб, дуца биччан танани жиб къосунеб, дуца нафсалда тӀамун танани дуй квешлъи гьабулеб, дуца гъоб Аллагьасул амруялда бачанани лъикӀлъулеб жо буго нафс. Бищун нафс цебехун бачунеб, бищун хирияб чӀолорхъо буго нафсалда балеб, гьеб Аллагьасул хӀинкъиялъул чӀолорхъо буго. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ва амма ман хафа макъама раббигьи, Аллагьасул макъамалдаса хӀинкъарав чи, ва нагьан нафса гӀанил гьава, гьаваялдаса жиндирго нафсги нахъчӀварав чи, гьесие щиб жо бугеб, хириял диналъул вацал? Нафс къинабурав чиясе щиб жо бугеб? Фа иннал жанната гьиял маъва, алжан кьолеб буго гьав чиясе. Аллагьасда лъалеб буго нафсалъе, нафсалда данде балеб жигьадалъул, гъазаваталъул кӀодолъи. Аллагьасда лъалеб буго, гьеб жоялъе гӀоло Аллагьас гьев чиясе алжан кьолеб буго. Амма цо-цо чагӀазда кколеб буго, хириял диналъул вацал, алжан щвезе кканани, рахъ-рахъалде ине ккола, кодобе ярагъ босизе ккола. Гьедин кколеб буго цо-цо чагӀазда. Нафс кутакалда, нилъеца тушманаса бергьине кканани, цин нафсалъа бергьине ккола. Аллагьасда хӀинкъи тӀад цӀалеб жо буго, хириял диналъул вацал, гӀемерисеб Аллагьасул хӀинкъи тӀад цӀалеб жо буго, дуца хвел рехсей гӀемер гьаби. Ахират дуда ракӀалде щвезаби. Дуда рогьалил какда вахъараб мехалъ дуца гьимат ракӀалда чӀезабунани, валлагь, дун жакъа хола. Дие метер къо тӀокӀаб щоларо. Лъидехунги дур жахӀдаги бачӀунаро. Лъидехун дуй дагӀбаги бачӀунаро. Дуда щиб дужал дур ракӀ квешлъуларо, дуца гъоркь чӀезабуни, валлагь, дун жакъа холев чи вуго. Гьимагьат дуй бигьалъула кинабго жо. Жакъа холев чиясе щиб гьабизе жахӀдаги къваригӀараб, щиб гьабизе къваригӀараб дуниялалъухъ вагъизеги, мун жакъа хвезехъин вугоури. Мун инехъин вуго. Щиб гьабизе цинги сорт гьабизе кколеб? Гьеле гьелъ цинги хвел гӀемер рехсей буго, ахират ракӀалде щвезаби, хабалазде зиярат гьаби, Шамилхъала хабал гьечӀо, гьелъ цинги нилъеда холарин ккезе кколеб, васият хъвай ва мусру бичун боси. Цо пуланав чияс абун буго, цо чӀужуялъ абун росасде, мусру нилъер цӀар бахъизе бегьичӀо, хӀинкъанила гъожо, гъурахӀ тӀурун ан цоги рокъове, мусру цӀар бахъараб мехалъ. Хвезе гъол хӀинкъун жакъа. Гьелъ цинги вагӀзабазухъ гӀинтӀами, дуца цинги ракӀал тӀерен гьарулел вагӀзабазухъ мунцуз гӀинтӀами. Хириял, ва сагьан дираб жакъа кьезе ракӀалда букӀана жо, гӀемерлъизехъин буго вагӀза, халалъизехъин буго, гьелдаса хадусел рузманал бицинила, иншааллагь, хутӀараб вагӀза, гьеса гӀайбаб бирис хабарас нахъа кьезе бицина, иншааллагь.